Rani ha, bahuba'ari 'ekana ṯaeao aonai, ta'ara'i uahona ha, aonai auba ki'a obona nemiaho uahona kipokia ṯabaitabu ahi. Uaho weiana hanona taba wairai katerama haukia ihina poukiai, ena poki hauna ena kepu bo'okia ebabainakia. Uaho neiana Paulo mai ai murimaiai eka'a, eio etibaha, Hau neiakia hanona 'ubi 'aki'akinai nemiaho Tiramana ena iuhubeau haukia, bamauri taearana ṯeiroro aina heremiai. Rani bo'okia aokiai ia ua ebabai aiho. Ba Paulo haiana ebapo'ona buonai, ekori kabe auba ki'a obona ebatana, etibaha, Iesu Keriso atanai nahina beni'o, uaho naiana aonai mokarahi. Beronai auba ki'a obona uaho ehabona ekarahi. Uaho ena poki hauna e'iobina ena kepu tabu ahi taearana aba epua. Weiana Paulo mai Sila tea'inakia, tebirinakia, teaoainakia maearima ekia to'u 'ekana, Roma haukia apa'uakia herekiai. Hau apa'uakia wairakiai tebakorotinakia, ba te'abi tetibaha, Maearima rua neiakia hanona Iuda haukia, eka aiara aonai ripuripu tibabaina. Abomo hoahoa tiba'iobinaka haukia hanona, aika Roma hauka eka rauhubu tainai hanona a'i kaha'i taeanakia, mai a'i kahaka'a ainakia haukia. To'u haukia temikiri, Paulo mai Sila herekiai 'abi ki'a obokia tehinanakia. Ba bakai ṯe'uai aina haukia 'abi tebaibeni terarua ekia habuni katetapanakia, mai kate'atinakia. Te'ati ki'anakia epua murinai, teaoainakia wapura itunai tetori totonakia. Wapura ne'imanakia hauna tehina bena kekaiabu 'ini harainakia. Ua tehinabe aihona buonai wapura 'ima hauna terarua eaoainakia ikaihuri aona 'akina hauna aonai ehorotinakia. Aekia matiu baiatakiai ebahutanakia, ebiri 'ini harainakia. Rabi wapuka'a ore 'akuai, Paulo mai Sila tebahuba'ari, mai ekia huiai Tirama tebanamona. Wapura haukia hanona ia aiakia tebahu aina. Beronai kanokau rarina eka'a, wapura ituna maikoinai ebaibiuna. Pa'abi ikoikiai tekaikau, mai wapura haukia imakia aekia tabirikia ikoinai teta'i. Wapura ituna ne'imana hauna paruai eno'a, pa'abi ikoikiai tekaikau eihanakia raninai, emikiri ena kareba eberi 'auna, kipona keahu 'arina pokina ia eraonana wapura haukia hanona aba tebeau 'akaumana. 'A Paulo eio aota, etibaha, Kipomu a'i moahu 'arini'o, ai ikoimaiai neiamai ṯamiaho. Wapura ituna ne'imana hauna eapari ramepa katemaiaina. Ebeau toto eao, eta'u buonai mai 'ururu 'ururuna Paulo mai Sila wairakiai ekaipehu. Ba ebakarahinakia eaoainakia mahanai, ebakainakia etibaha, Hau apa'uamu e, taba kababaina hanona mauri katabu ahina? Terarua tehina bena tetibaha, Obiapaka Iesu Keriso koa'ikakaumana hanona bamauri koa'ina, oi mai emu itu haukia ikoikiai. Ba terarua Obiapaka ena 'abi teiroro aina ia mai ena itu haukia ikoikiai wairakiai. Rabi weiana aonai terarua eaoainakia, haukia tebamani'anakia 'ekakia eututu harainakia. Ba beronai Paulo mai Sila tehore ia mai ena itu haukia ikoikiai teba'uere robenakia. Wapura i'ima hauna terarua eaoainakia ena ituai, ero'onakia. Ba ia mai ena itu haukia ikoikiai teaonamo pokina Tirama tia'ikakaumana paunai. Erani raurani aonai, bakai ṯe'uai aina haukia ekia 'abi tebaibeni, habuni haukia teuhunakia teao wapura i'ima hauna herena, tetibaha, Hau neiakia kobakarahinakia kateka'a. Wapura 'ima hauna Paulo ehina bena etibaha, Bakai ṯe'uai aina haukia 'abi tebaibeni, oi mai Silohi kabakarahinimi katoka'a. Ua buonai tomokarahi mai baibuami tomoao. Ia Paulo bakai ṯe'uai aina haukia ekia habuni haukia ehina benakia, etibaha, Ai hanona Roma maearimamai, emai beho aha'i, bakai 'ekanai a'i tebakorotinamai. Ia maearima wairakiai teahunamai, haeamona wapura itunai tekaiabu 'abaeanamai. Ba bariu hanona bunianai katebakarahi 'abaeanamai u? A'i ketai 'apuana, ia kipokia katemai katebakarahinamai. Habuni haukia temue teao bakai ṯe'uai aina haukia haiakiai te'abi, ia terarua hanona Roma maearimakia. 'Abi neiana teona raninai, bakai ṯe'uai aina haukia teta'u wairai. Bakai ṯe'uai aina haukia temikiri teao terarua haiakiai te'abi'abi harai, a'i temeao puere. Ba tebakarahinakia, tenoinakia aiara weiana katehabona. Paulo mai Sila wapura itunai tekarahi, teao Ludia ena itu, weia a'ikakauma haukia baika kipokia tebaitabu ahi. Ba tabura 'abikiai tehina benakia, ba teka'a.